गोंडी धर्म गुरुना जलमत दिवस नगा, ई उत्सव नगा, इद उत्सव निवड़ी कीतेर, इद सभा निवड़ी कीतेर ऊर, मावर मानिक राव साहब, विश्राम साहब, अनि नाटनूर पटेल, देवरी, महाजन, अनि हने इद सभा तगा वातरोर आदिलाबाद जिल्ला पीसा कोऑर्डिनेटर बोज्जू साहब, अनि मावर तिरुपति साहब, अनि बाईक नाम ते परवल ठावा सिले, वेदिका तगा मंतंग बाईकुन, दीक्षाधिपति भगवंतराव साहब, समदिरकुने जय सेवा। नेड इद सभा दोस्वाल उद्देश्यम बारितके नेड मा संस्कृति दौड़े मासेर मंता। ईता सभा दोस्तके बे चोकोटना गोष्ठी बति नेड इदु टेंट नगा पीवकने मंदना। बति ईता चोकोटना जागनगा बोरे वायुर। नमट दादापु 2002 तल इदु जंगो लिंगो दीक्षा स्टार्ट कीतोम। ईता चोकोटना सभनगा मा जाति वायो। नेड इगे उटनूर मंडल तगा मोत्तम बचले कोया नाक मंता मावा। बति इगे खाली नाटनूर तप्पा बोरे सिल्लुर, नाटा बाईकुन तप्पा बोरे सिल्लुर। अच्छा, हानि तप। अदे हाटी मावा बहान आयार सुधरान। नेड माकुनु गवर्नमेंट के चूते बनी कीसेर मंता। नेड साड़ा केरी बेटिंता। बचोर साड़ा केरीकाट। मराट बचोर साड़ा केरीकाट। बचुरोय मा कांड्र साड़ा केरीतुर। बति बारी बरकत सिले, यश सिले, बरकत सिले बारी माक। इतके माक इंकेन आयो। मावा बाई। तोले तले। कौशल बाई गिरे वेदिका तगा बाया न इंजरे कोरेंजन मन। तोले तले माकुन कुट्रा जरगसेर मंता मापरो, मापरो दाड़ी जरगसेर मंता। बारितके इदु मावा देश आंद, इदु भारत देश मावा कोइतुर देश आंदु। ते तेनु मोदटले लड़ाई कीवाल, दुसरोर वासिकुन मा देशुन आक्रमिंचवाल, इव जरगसे वाता। आ टाइम नगा बतल आता इतेके माक लिपि सिले। इंका समदी जातिन लिपि मंता। बति माक लिपि सिल्वा सोंजी मावा धर्मतुन लिहिकी सीरा परमकी। ते हीनो नेड बेंदलो चान्यातल वातेर आर्यलकु नेड मा देशुन कब्जा कीतेर। ब्रिटिश वालिर मत्तेर, ऊर कोन्नी रोजकु इगे परिपालिस्तेर। आ टाइम नगा वीर आर्युलकु मावा मद्दतने, मावरकुन, ऊरकुन पूड़सीसी, इगे बदविधंगा इगे असल इद देश मावा बति बदविधंगा इद देश नगा मराट परिपालिंचकट इनवल उंदी माकुनु इन बनी कीसी नेड वोट वाड़सिकुने राजल तयार कीवल उंदी तयार कीतेर। स्वातंत्र्य 1947 तल। इद मावा देश आंद बति माक मिस कीतेर। ते तरवाता इंग्लैंड नल हैमंडार्फ साहब वातोर। असके अरे ऊरा देश आंदु, वीर बोराई दुसरोर वासी नेंड अगा परिपालिस्सेर मंतेर। ऊरकुनु परेशान कीसेर मंतेर इंजेर वासी। असके कनीसम मा पुरत एजेंसी इंतेर तयार कीसुड़ी पेरवो। इंग्लैंड नाल सार कीतेर, मावुर केयमकी। मा भारत सरकार केयमकी वोन। बति ऊरकुन मराट इगटाल पूड़ताट, वीर देश आंद इनवाल ऊरक ठावा। आ टाइम नगा इंग्लैंड ना सरकार बतल कीता? पापम ऊरकु आदिवासी ऊरकुन अन्यायम आसेर मंता। नेंड कम से कम ऊर बग बग मंतेर अग अग तेरे मराट एजेंसी एरिया। सरपंच ऊरे मंदना गा, मंडल प्रेसिडेंट ऊरे मंदना गा, नेंड रिजर्वेशन मंता इंजेर मराट इगे मैसे मंताट। इव गी रिजर्वेशन सिलवेके मराट एमएलए आसी मनवताट, मराट सरपंच आसी मनवताट, मराट एमपीटीसी आसी मनवताट, मराट बते आसी मनवताट। ईतल कुट्रा जरगसे वासे मंता। ते नेड भारत देशनगा गुंडगुर गुंडगुर कुट्र जरगता। इद भारत देश मावा देशान, सिंगर देशान, तेना मोदल सिंगर देश परोल मत्ता। तरवाता वानेक वानेके वीर बतल कीतर इतेके, दशरथ राजन मोद वैलक मत्ता। अद टाइमनगा दशरथ राजाल, चुडुर बाई बतल कीता इतेके, डगुर बाईनो राम, वेर मल्ला राजनग उदनुर इंजेर, बोना नन बहंतर कीसी बोनु वनवास सार कियाना, अस्के नावर कांडी इद राजनग उदनुर इंजकुन, रामुन बेहेकी वनवास 14 साल वनवास सार कींते, चड़ी कीसी। त अद टाइमनगा राम सोत्तोर। इंगे भारत राजाले इद देशनग राजाल, इंगे भारत नाई, इद भारत नाई देश, इद भारत राजालु इद देशनग इंजकुनु, अदना परोल इद विधंगा भारत देश इंजेर वाता। ते हीनो मावा सिंगर दीप बेग सोडिताई, ते भारत देश, नेंड भारत राजाल परिपालिंचेर मंतोर, राम सोडितोर इंजकुन भारत देश दोस्तेर। ते मल्ला 14 वर्ष निंत तरवाता, वात पजे, इंके बतल कियाना इंजकुन, तन राम राम इनवाल मल्ला तत्तेर। मल्ला नाक इतबने तम इतबने हनुमंतना विग्रहाल्क नेंड ऊरकुन बतल कीलागे, ऊर बतल अवसरम मंता। नेंड पकोड़ माक विग्रहाल्क सेवल बतल अवसरम मंता, बतल तिरतानगा जरगसर मंता। नेंड मावा पेनकुन मकसीसे मंताट, ऊरा पेनकुन मुन्ने तच्चर मंताट। कि हीनो गुलवेल्ले गुलवेल्ले परेशान आसे मंताट इंके मराट। ओडे हीके महाराष्ट्र सोतेके ते वेल्ले मरुंगते। महाराष्ट्रतके डोल गिर पायवायो। आके नवरी मरमिंग गिरा सेम दूसरा जातित वेस कींते। बारित कंदा मरमी सोनवाल आसे मंता। चेपुल केरसी, नवरी नवरान कुर्चीनगा उपसीसी इद विधंगा मरमिंग कींतेर। अदे हाटी नी तम बारी दोस्तर इतेके तमो। अरे वेल्ले इद परेशान आसी मंतेर मावूर। नेंड दूसरा संस्कृति वेल्ले इगे सेडसी मंता, खाली 30 परसेंट मावा पीसी ताकसे मंता। 70 परसेंट ते पूरा दूसरा संस्कृति वाता इंके मावा। अदेन साटी नेंड जंगो लिंगो दीक्षा गिरे अदे हिसाबनगा पेसता। नेंड मा संस्कृति केरुसन पुडताने, केरुसन लासिने। नेंड मा संस्कृतितुन मराट केरुसना इंजेरेन। नेंड जंगो लिंगो दीक्षा 2002 तगा पेसिता। ते अदे प्रचार कींतोम, ते तान गिरे मावूर वेतरे कींचंतेर। बता रा उरु दीक्षा वाटंतेर, जोगिर वेस मनंतेर इंतेर। बती तान गिर नमोट सबर कीसी, करुवाय उरु, बतं गिर वड़कंतेर बती, मावा मराट सुटकी वाट, बस्के आतेक गिरे इदेने जाति सुद्रे मानता इनवल, माक गट्टिगा नम्मकम मंता काबट्टी नमोट दीक्षा नेंड वेरी वाड़सरेन मंतोन। इंके नाना रकालकनगा ऊरा संकल्पमने उर वांतेर, नाक इद आयना, नाक अद आयना इंजेर वांतेर, अद ऊरा इष्टम। बती नमोट मावा जो संस्कृति मंता, इदेन कापाड़न लासिने। नेंड मावूर गुसाड़क मंते, बगन पीवा वाराटी देवा दांतेरे। गुसाड़ी आयना इत्तेके तन भोगित साधन कियना। गुसाड़ी वेसम टेंडना इत्तेके तन कोला बोड़ित साधन कियना। अस्के गुसाड़ी आय परांतोर, अनि गुसाड़ी वेसम टेंडा परांतोर। बस्केते कस्के ताना साधन कीवकने, ताना टाइम सिलवकने, बस्केट गिर मराट गुसाड़क आसी सोत्तेके, माक बेंदल बरकत मनंता? खाली मायनलिरे मराट दूसरा जातितुन इड़तेके, येर तुंगसी रोप नेंगवल मावा जाति। बती नेंड मावा पेनकुने वोसी, ऊरकुन नेटिसी पीसी वातेके, बेंदल माक बरकत मनंता? इव ईता मराट बची जल्दी ते मराट कापाड़वेके सोतेके, अति जल्दी मात्रम माक नष्टमे मनंता। पेन सीता मारो, मायनल सीता येवो। मराट पेनदुन तलकना, मावा धर्मतगा उच्ची पेनदुन तलकना। नेंड दीक्षा, दीक्षा इतेके बताल? जिद। दीक्षा म्हणजे तेलुगुते इंतेर, कोयने जिद। नेंड मावर मुख्यमंत्री गिरे तेलंगाणात लासी निराहार दीक्षा कीतोर। आने नेंड मावा जाति चोकोट आयन लासी गिरे इद ममोट जंगो लिंगो दीक्षा। म्हणजे चोकोट आयना, मा जाति चोकोट आयना, नेंड मायनल सीता येवसर सिले, माक पेन सियाना इंजिकुने इद दीक्षा ममोट टेंडतोम। अदेन साटी 31 रोजना व्रत। तोल्ले 6 महीना, 12 महीना तपेचारी उद्दिर। बती इंके खाली 31 रोजकु दीक्षा वाड़तेके पावे मानता इंके कलियुगनगा। तोल्ले 6 6 महीना, 12 12 महीना उत्तेक गिरे अस्के पावे मांद। बती इद कलियुगनगा बतल इतेके खाली 31 रोजकु दीक्षा वाड़तेक गिरे पावे मानता। नेंड कंसासुर राजाल मावरे आंदुर, ओर गिर नौखंड पृथ्वीदगा 6 महीना तपेचारी कीतोर, द्वापर युगनगा। कंसासुर राजाल कोइतर आंदुर मावर। ओर गे 6 महीना नौखंड दीपनगा तपेचारी कीसी, इद प्रपंचमनगने नाक डगुर बोर मनवा इंजुकुनु सिरी शंभु महादेवनगटल वरम तलकसी, अस्के वासी राजनग उदले तैयार आतेके बय बाबल सीवेके, ओर बतल कीतोर कि बय बाबन बंदीखाना वाड़सी ओर राज उत्तोर। अद उंदी तप कीसीकुनु ओन मल्ला ओन नष्टम आता। एचे हिन। इंके मावा रावण राजाल गिरे सिरी शंभु महादेवन परुने तपेचारी उत्तोर। हानो नेंड मराट जादितल टेंडता पेनकु मीक नंगडल वेसतिन मंदनिर, जंगो लिंगो पेन कादो। ते नेंड बस्के ते जादितल टेंडसिकुन माकु वेस्तेर, मीवत सरी आयो, इद सरी आंदु, इद सरदुन ताकतेकने मीकु चोकोट मनंता इंजेर वेस्तेर। अस्केडल बजु जल्दी ते मराट पीसी वाता। अजिजल मावा जाति चोकोट मत्ता। भारत देशनगा राज मावा, वाड़ा मावा, दिल्ली अस्तनपुर मावा, नेंड चंद्रपुर मावा, नेंड माहुरगढ़ मावा। बग्गा सूड़ते गिरे मावंग राजा वाड़ा मंता, नेंड उटनूर वाड़ा मावा। अस्के एजुकेशन साड़ा बोरे करीमकी अनपढ़ मत्तेर, बति राजवाड़ा ताकुस्तेर। नेंड बीएड कीसी मंताट, बति बारी, नेंड उन्दी गोड़ा, परिहरी गोड़ा, इतके उन्दी कंपाउंड वाल दोहकट इते गिर माक बरकत सिल्ले। अस्के अचोर डगुक डगुक वाड़ा तैयार कीतेर। इतके उर्गा नेम नेकी मत्ता। नेंड गोंडी धर्मता आचार विचार मत्ता उर्गा। अदे साटी नेंड ऊरु अचोर ऊरु वाड़ा दोहतेर। नेंड उन्दी वाड़ा का सही सूड़तेके बाहन दोहतेर मदनिर। अचोर कमालते मंता। इतेके ऊरु गोंडी धर्मता सरी। नेंड तुड़कल मंतोर। वोना धर्मतुन वोर कापाड़ांतोर। नेंड रोजंग इंतेर। रोजाते कलेक्टर मत्ते गिरे वोर नमाज रांतोर। वोर रोजा पियांतोर। बति महगा, नेंड पूस इचोर असलिकना पूस महीना वासेर मंता, नेंड पवित्र महीना वासेर मंता। कनीसम मरट तानो उन्दी महीना कापाड़तेके, माक 11 महीना पेन कापाड़ांते के। कनीसम मरट पेंदुन मरुंगतेके, बातल परिस्थिति वांता। अदे साटी बतल कीतेर इतेके मावुर 2000 सालदगा मेदावुल राजलिर वासी जमगाव मीटिंग दोहतेर। इद बोरोई छोटा मोटा टेंडतुर आयो। इद वेल्ले डगुक डगुक। नेंड बिरसा मुंडान बद भक्ति मत्ता। नेंड कुमराम भीमुन बद भक्ति मत्ता। नेंड आईएएस तुकाराम साबुन बद भक्ति मत्ता। ऊर बहान ताकंदीर, बतल खता इंजिकुन तान पोरो विचार कीसिने नेंड इदो जंगो लिंगो दीक्षा टेंडतेर। जंगो लिंगो दीक्षा टेंडसी ऊरकुन इद विधानमनगा, मा जातिता विधानमनगा मरटो ताकना इनवल उद्देशमनने अद जंगो लिंगो दीक्षा टेंडतेर। टेंडते पेजे मावरिंग इष्टम वातापने अद वाड़सी सूड़तेके करे मांता। उच्ची केंजतेके करे मांता। नेंड बारी सरपंच मत्ते गिर 5 सालके, एमपीटीसी मत्ते गिर 5 सालके। नेंड तुड़कनो पीठ में बोम्मी गिर मन्नो। बति वोरो सूड़ सूड़नेकेने डव डव सेठ कांते। अनि माक बारी बरकत सिल्ले। ऊर तुड़कुर ते इंतेर, बड़ा भाई गोंड, छोटा भाई मुसलमान इंतेर ऊर माक। उर्गटाल गिर मरट डगुट। उर्गटाल गिरे मरट डगुट। नि नेंडो इद परिस्थिति बारी वाता, बगा तपताट, बारी इतल विचार वाता, इनवल नेंड विचार कीवल अवसरम मंता। नेंडु तम्मिते डगुर कष्टपड़सी, रंड मूंद महीनानाल कष्टपड़सी माणिकराव साब, विसाम साब, रंड मूंद महीनानाल कष्टपड़सी सभा दोहतेर। मा जाति तरपुन केसी, मरट मा धर्मद गुरिंची वेहकट। ऊर नेंड वेहांतेर रे, मरट बसकडालो कीसेर वासे मंता। इद गिर पीली मावुरकुन मंता। कीसेर वासे मंता। बति बगा येलताट, बतल खता। मंची कीसेर वांताट ते बारी ते पावे मायो पेन। नेंडो पेन बारी पावे मासे सिले माक। नेंड बारी हेन गड़ियाल मनवल परिस्थिति बारी वाता। नेंड बूती मयवल परिस्थिति बारी वाता। मरट बूती मयवल मावा जाति आयो, धर्म सेयवल जाति आंद, बिच्चम सेयवल जाति आंद मावा। नेंड माक तलकवल बारी परिस्थिति वाता। नेंड तलकवाट, प्रति तलकवल परिस्थिति आतल वाता नेंड माक। नेंड वरना मरिंग मरमिंग तुंगकट इतेके वरन संजी तलकता पेजेने मरमिंग कीवल परिस्थिति वाता माक। नेंड मरमिनगा साल मुद्दी इंतेर। अद साल मुद्दी मावा कायदा आयो। नेंड नवरानगे ओसी साल मुद्दी कीसे मंतेर। अद दूसरा जातिता कायदा। नेंड अहेर कींतेर। लाइनते उपसीसी अहेर कींतेर। अहेर कीवल मावा कायदा आयो, आ दूसरा जातिता कायदा। नेंड उंडा तलकंतेर, उंडा येतवल कटनम येतवल मावा धर्म आयो, दूसरा जातिता धर्म आंद। मरट सेगिंता पेड़िनोर बय बाबन कोत्ता सीसी वोयवल धर्म मावा। अस्के वेडिल वेलेना चेरवकने 12.5 रुपया इंजर अनि कपड़िंग इंजर इरतेर। मरट सेगिंता ऊरक सीसी वोयवल मावा धर्म, बति नेंड कटनम इचोर सियाना अस्केने पेड़िन तुंगंतोन, अचोर सियाना अस्केने पेड़िन तुंगंतोन इनवलु मावा धर्म आयो। नेंड अदे धर्म माकुनु, नेंड लाक्सिकुनु, नेंड मावा इतल परिस्थिति वाता। अदे लासी मरट मावा धर्मतुन मरट कापाड़तेके नेंड दूसरो दूसरो कायदा महगा वासे मंता। नेंड इंकेन वेहतेर बतुकम्मा वासेर मंता। मरट आकड़ितुन आकड़ा सादी कीतेके दिवड़ी इनवल येंदवल मावा धर्म। नेंड मावा भगवंत लिपि सिल्ले, पेन बाइकना पाटनगा मंता। बति अवेन बोर केर कींतेर। नेंड बाइक जरा जरा येंदुंग पाटा वारंदुंग। ते नेंड बतुकम्मा तचिरतेर। इंका बता वारनुंग। अगा मंता मावा चरित्र, बाइकना पाटनगन मंता चरित्र। नेंड माक बतल बतल कट्टु, मरट बोर आंदट, बतल खता, इनवल बाइकना पाटनगन मंता। अचोर असलिकना धर्मतुन नेंडु पूरा खराब कीताट। नेंडु कोन्नी राष्ट्रालनगा ते उंडे वेल्ले खराब आता, मरट तरीके उंडे चोकोटे कीसे मंदल, बति दूसरा राष्ट्रालनगा वेल्ले खराब आता। नेंड मरमिंग कीतेके, नेंडु लक्कर मरमिंग मत्तेके, इगटल डोल ता आवाज वातेके इगटल वड़के मंता, टातल मामा, थोड़ा डेम संगट रवाजा। नेंड बतल कायदा ताकंता तेन वाले इगटल करे मंता। अदे दूसरा जाति ते मरमिंग कीतेके आक्सीदा वाड़ता करे मायो, आके मरमिंग आता गिर करे मायो। बती मराट इगटल अरे इंके आक्सीदा वाड़ंतेर, इंके कोड़ा कोरसी दांतेर, इंके पनेडुवे दांतेर, इंके नौरी नौरान यहंतेर। अद आवाजन परो इगटल वड़के मंता। अच्चो डग्गुर मावा संस्कृति। अन्नेडु मा बातल परिस्थिति वाता। अवेन के मरंगंता, नेंड बतकम्मा वाता, ये डीजे लाकिते खतम। मावा कोया बाइक ना पाटा खतम मरंगंता। मंजे मुन्ने बांधा है ना, उंडे वेले खराब आंता। नेंड खराब किया लासी नूर कुट्रा कीते, दूसरा जाति तोर। मरट गवर्नमेंट कुन आसा कीवा, मरट नौकरी लासी आसा कीवल अवसरम सिल्ले, लीडर आयवल अवसरम सिल्ले। नेंड बराबर नेकी नेम ताकतेके, मरट बमितुर मालकलिर आंदट। मरट बमितुर मालकलिर आंदट। ममड़ मावा वृत्ति बमितुन वाले। अदे साटी मावा सोयरिक मत्ते गिरा, काणीन बच्चर बमी मंता रा इंता। दूसरा पूस कीवाट। बारी इत्तेके मराट बमितुर मालकल। काबट्टी वन बमी मंदना इंजर पूस कींतट बच्चर मंता। पेड़ी तलक नेन मात्र पति बमी बच्चर मंता। बच्चवेर ता आदल तमरिन। तुड़कुर का पूस कीयर। ऊर बतल काम कींतोर, बच्चले प्लाट्क मंता सिटी ते। ऊर पेड़ी पूस किया लसते कित वड़कंता। वडीर मनंतेर, बच्चो नैक मंता इंतेर। उरा उंदी सोयरिक ना सोंजी मत्तोन नन। बच्चो मंता मा सड़े नैक इंतेर। बेरे नैक मत्ते सीकर कीसी पेड़िन सविंती हल्ला। उरा कायदा। किसी नो, उंदी उंदी धर्म दगा, उंदी उंदी मनंता। चाहन अदे लासी मरट भूमि तुर मालकलिर काबट्टी, नेंड मरट भूमि पूस कींता। नेंड माक बता कमी सिल्ले, नेंड बोर माक समदिर भूमि मंता। बती धर्म सिल्ले। नेंड तोड़कुर तम्म धर्म तुन तम्म बराबर ताकसी, बराबर उरे हिसाब नगा उर संजय मंतेर। बती मराट, नेंड बहु पार्टींग माक पसी कीसे मंता। नेंड पार्टी ना मराट भरोसा कीवा। नेंड पार्टी माकुन परेशान किया लासिन पुड़तंग आंदंगी। मा देश नगा, मावा देशान, मा देश नगा राजकारण किया लासी पार्टी पुड़तंग आंदो। बती नेंड माकुन पिस्सा कीसी, नेंड गरीबी हालती कीसी, नेंड चट्टाल्क माक इच्चोम वेले माकुन लागू मंता, बद चट्टम ताकसे मंता। नेंड माकु बद चट्टम ताकसे मंता। उंदी तेर चट्टम मंता की, अचर मी लासी आदिवासी तुर्कुन लासी मंता, अद मंता, इद मंता इंतेर। नेंड आईटीडीए तल बच्चुविर चोकट आतेर। आईटीडीए तल बच्चुविर चोकट आताट। नेंड इंजन सीतेर, कुहिंग काची सीतेर, करंट कुमतेर, बोर चोकट आताट। बारी आयवाट। ठीक है? परंड खड़ा कोया पेन्क उंदी विधि विधानम ने पुड़तांग। छत्तीस खड़ा कोसवेन पेन अव आड़मुड़ पुड़तांग। ऊर आड़मुड़ ताकते गिर ऊरकुन बरकत। बती माकु कंपल्सरी उंदी विधानम ने पुड़ताट काबट्टी आ विधानम ने माक ताका लागा। नेंड आमुस पुन्नक माक मंता, दूसरा जाति सिल्ले। नेंड हर आमुस, हर पुन्नक माक मंता, दूसरा जाति सिल्ले। अदेन साटी नेंड मुंडातगा सूड़ाट, जंगो लिंगो। नेंड झंडातगा सूड़ाट, जंगो लिंगो। नेंड पेरसा पेंदगा सूड़ाट, जंगो लिंगो। जंगो बाई बदे निंते। बाइक तोले चुडु मरमेडुन बदे पुनाक मतिक बरबरा जंगो सेती टोपलिन तरा जंगो इंदुंग। अदेन साटिने नेंड जंगो मंजे उजुड़ रा, उजुड़े जंगो। इंजुकुने डीवे तोने मरट जंगो बाई इंजेर मानी कीता। नेंड नेलेंज पोड़दु सूर्यवंशी मरट। नेंडु सूर्यवंशी बारी इंतेर इतेके ताना कांदानितुर आंदट। मरट पोड़दना कांदानितुर आंदट काबट्टी माक बगा गिर, जंडादगा गिर नेलेंज पोड़दे, मुंडादगा गिर नेलेंज पोड़दे, नेंड गुसड़िनगा गिर नेलेंज पोड़दे। मुन्ने कोक दोसी नडुम आरसा दोसा अंतट। अव नेलेंज पोड़दे। आनितप। इनु धर्मत लासी वेहनत्तेके गुलवले टाइम आंता, उंडे वेलेटी वेहवलिर मंतेर काबट्टी नाक सीता अवकाशमुनु नन मार्चिकुन सेलवु येच्चेर समदिरकुन जय सेवा वेच्चेर। जय जंगो, जय लिंगो, जय पेरसापेन।